Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat Kopala Mbojo di mana pun Anda berada. Kembali kami akan mereview sebuah keris, di mana keris ini sebelumnya telah ada dalam video La One Mbuda, ma loa eda mpoda. Keris ini atau sampari ini ditemukan oleh La One pada celah batu. Cou ngara ita, cou ita? Ngara ndaiku La Jarudin. Jarudin. Ita mungkin ta bade kombi bune ja keris ake ta, sampari ke? Iyo, ta bade ake sampari ma ntoi ta ake ni. Uki-uki to we sampari ma ntoi romo we. Iya. Ana nahu ngge'e ele Ntonggu ke, wa'i nahu tolu upa, ngara nahu La Jago ngarana. Terus si tiwara na sampari mode ra ake ele Ntonggu. Pokoknya bapa ake ma raka na sampari ke ni. Dou ngupa kalili ro nami tiwara na ake lalo pengembara. Anak motor e, cuma tio nahu sampari mode ra ake tiwara na, umur nahu sekitar 52. 52 tahun. Iya. Umur Bapak ini, apakah ita sering menemukan atau melihat sampari-sampari yang ada di tetangga atau lenga doho ita pada saat ake? Eda uja ita ta? Iya, wati wara na tio ro ndai ta sampari mode ra ake. Sampari mode kai, pernah ja ita? Pernah wara ma ndede-ndede ni. Pala ake mode ra ake tiwara na. Oh, tiwara na. Setengah mati raka maksudnya. Iya, setengah mati raka tio ro ma ndake mode ra ake. Iya, iya. Kira-kira menurut ita Bapak, sampari ara Mbojo ke wara ja kombi atau bune ja ta menurut ita? Tiwara na, cuma ntoina wara na, tapi weli ba dou, wa'a aka Jawa ra luar negeri akambi ntoina de. Iya. Mode ra ake tiwara na, ti tio ra ba ndai ke ntoi-ntoi ni. Iya. Bapak, bune ja menurut ita, di rawi mada doho di ana ta ke, di ma kaboro rero au barang-barang ma ntoi di wi'i kataho ta, bune ja menurut ita ta? De taho mena pede ni, pala tiwara dou bune ndaimu ede ma kaboro rero ma mboto ndake. Ntoi wa'u nde, selain dari ndai ma ake ma kaboro ro ndake-ndake ni. Dou ke na landa, tapi ndaimu ke wati landa, mesti wi'i kaboro ba uma. Menurut ndai taho re untuk ru'u masa tua re, tapi tiwara saman bune ndai ma ake rawi dou e, wara ja dou ma saman ni, tapi na landa ku ta, kapo ndaimu ke wati landamu. Iya. De berarti menurut ita ke taho ra bune rawi mada doho ke? Taho rawi ndai mena. Harus kabeh ndai mena. Tiwara mode ra ake ni, Om. Pala tapi na wara ja ntoina, tapi ake tiwara na. Wa'ura wa'a ba dou, pokoknya di Jawa weli kaboro dou ntoina. Sasaat ara umu ndai ntoina, to'i ndai re. Iya, iya. Terus ake syukur ndai ma ake wa'ura aka ake. Iya. Mode ra ake tiwara, nggali ra wara ni. Cuma tabe to'i raka ndai ma ake rezeki ndaimu ke. Iya. Syukur sia ake ma raka na sampari ke. Tabe kombi ra eda ra hanu ka ra ngupa kai ke ni, kalili ro sia ke. Ndaimu ke mboto ntau ma sebab tidak landa-landamu ro. Sarunde na. Insya Allah, mori si nawa re di wi'i kataho ta ru'u ana ra wa'i, ru'u dou doho ma ne'e mai tio eda, pea re mungkin ana ra wa'i mada re na ne'e sodi, au kombi, be ku pahu sampari re, biar tidak hanya bercerita saja atau melihat melalui TV ataupun buku ataupun gambar saja. Jadinya maksud mada kaboro kai ndake wa'u kai weki mada re di tio ba ana ra wa'i pea ta. Ndede kai tujuan ma, bune menurut ita ta? De, mboto lalo menurut ndaiku. Landa ke sarundena. Wati ta, wati mboto ta. Ira ru'u di anu ta, di samada kai ma ntoi ta. Di samada kai Mbojo ma ntoi. Kalembo ade, terima kasih banyak wa'ura wara waktu ta ru'u mada lao kasor ana ra wa'i ke. Semoga ita ke panjang umur, cia ima na'e ta. Iya ta. Kalembo ade, mboto kangampu ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya ta. Oke, saya akan sedikit menjelaskan. Ini ukirannya, kenapa saya suka dengan sampari ini. Sampari ini tidak sama dengan sampari yang saya miliki, yang menjadi koleksi kami. Terdapat ukiran-ukiran. Ukiran ini tidak terlalu bagus, bahkan kami bilang ini sarawa'u atau asal-asalan. Itu yang saya senangi. Karena menurut saya mereka yang memiliki sampari ini adalah orang yang memaksakan diri ingin memiliki sampari. Seperti itu maksud saya ya. Ini modelnya. Ini sarungnya. Nah, ini diukir ya, ukir mudah ini. Ukir dengan pisau biasa aja, pisau dapur atau pisau cutter itu bisa ya. Nah, semoga video ini bermanfaat ya. Oke, kami Kopala Mbojo bersama Aji, mboto kangampu ta Aji ta. Iya. Ngara ita ta Aji? Haji Usman. Haji Usman. Tabe rasa ita Aji? Rontu. Aka Rontu ya. Ya, pekerjaan pensiunan pegawai rutan. Pegawai rutan Bima. Bima. Iya ta. Ya. Oke, sahabat Kopala Mbojo. Demikian review kami terkait sampari ini. Semoga Anda terhibur dan bermanfaat video dari kami. Nantikan konten-konten kami selanjutnya yang jelas lebih menarik dan lebih seru lagi.